Pagkamalas man kan buhay na ni, magkakua man agom. Hiligon mo para pagayon, mayo man kwarta. Para order sa Shopee, mayo man kwarta. Minapauyam na naman ako. Kita, no? Ika, ang pag-inom mo, pinupugulan ko? Kung problema mo ang pagparainom ko, dai ka magparaproblema ka yan. Nag-iinom ako, dai man ko nagbabakal. Kaya ngani kadakol akong padihon, para sinda ang magbakal pirmi. Yan ang isipon mo. Wow! Ano na? Ah, kaya pala, pirmi kang burat. Saro pa, ha? Saro pa. Mainom ako, nagpaparalamag-lamag ka. Ano ang sugo para Gago! Kaya nagpaparapasupog ako? Ha? Pag inom ako, mainom ako. Takot lakaw, yaw. Paano dai ta ka lalamagon? Dai ka man lang nagwalat nin pangsapna. Ah, oh, ito. Kita ka pa, Gom. Muna ito, tuhulog kan langit. Ito palan, sadit-sadit ka man na dragon. Isubog ka ng aray. Ano naman na pagkamalas kan buhay na iniya? Kaya mo ngani kad tumayo kang bisyo? Mala! Ngunyan, sablok ka baga sa arak na maray. Oh, di ba? Di ba? Ah, sablok palan sa arak ka. Ika ngani, ang gabos na pinakauyam ko sa babae, raon sa imo na gabos, aram ko nga na, inot na inot. Naglalamag ka sa inuman. Sunod, nagpaparapanglamuda ka. Sunod, maluhoon ka, nagpaparabakal ka ni kung ano-ano sa parapagayo. Ayaw man nga nung sa magtak. Ano? Ayusan mo iyo. Idi sa madaling sabihon, nagsisisi ka. Ah, arog palan ka yan. Tano, gusto mo na magburulgaran kita? Ha? Mismo, iyong gayod ka, nagsisisi na ako. Ano? Aram mo na, ha? Burulgaran na kita, ha? O ano, sabihon ko na? Ika ngani supot. Ay, sa urulay na yan, ang sikreto, sikreto. Ay, Gago! Bulgaran, luwas na yan, oh. Ano na ta? Sige na, sige na. Dai, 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 dai. Nasabi ko na, mayong barawian. Nasabi ko na, iyo man talaga ang totoo. Supot ka, di ba? Di ba? Supot ka. Anong gusto mo? Di na magparabulgaran yan. Ay, masupog sa nakakatang gusto. Ano yan? Ano na? Anong gusto mo? Kape? Anong gusto mo? Gatas? Milo? Ano pa? Sige na. Sabi na, di mo lang pagbulgaran yan. Luwas naman. Sige na. Ano? Mamon kita. Mamon. Makakang kita sa Jollibee. Sige, sa ano? Sa'yo. Sige na. Please, ulit na yun, ah. Sige na, ayun na. Tama na yan, yeah.